Nihii nongo Nishnaabeg, niibna gaawii ngikendziinaa ezhnikaadeg maanpii nooj gegoo Nishnaabemang, gaawii ngikendziinaa. Niwi go eta ngikendaanaa. Maanda Mnidoo Mnis zhinkaadeg, maanpii Mchigiing zhinkaadeg, maanda Wiikwemkoong zhinkaadeg, miinwaa maanpii oodena nongo eteg. Maanpii nongo oodena eteg, Sudbury zhinkaajgaade Zhaagnaashiimang. Nishnaabemang N'Swakamok zhinkaade. Wiikwemkoong Nishnaabeg mii ezhnikaadmowaad Sudbury, N'Swakamok. Zaam nswi zhiwe miiknan nji-maajiimnoon. Maanpii bezhig miikan, maanpii bezhig miikan, miinwaa maanpii bezhig miikan. Nswi miiknan. Mii dash wi N'Swakamok enji-zhinkaadeg. Gete-nooswin. Zaam nongo maanpii bezhig geyaabi miikan te. Timmins namad bezhig miikan. We ni gnaa wi zhinkaade, Niiwakamok daa-zhinkaade. Gaa dash, geyaabi go N'Swakamok kido. Gete-nooswin. Miinwaa dash gaawii wiikaa ngii-noondziin Nishnaabemang Lake Ontario ezhnikaadeg. Gaawii ngikendziin ezhnikaadeg Nishnaabemang Lake Ontario. Niagara Falls ge gaawii ngikendziin ezhnikaadeg Nishnaabemang. Maanda ge gaawii, maanda ge gaawii, maanda ge gaawii. Nihii sa wii go ngikendaan, nihii wii go ngikendaan. Maanpii gaaming zhinda Wiikwemkoong, Zhiibaanaaning zhinkaade. Zhiibaanaaning. Zhiibaanaaning. Zhaagnaashiimang Killarney zhinkaade. Wiikaa na gdi-zhaam Killarney? Zhiibaanaaning. Gwetaani-gnaajwan oodi, Killarney Provincial Park. Gwetaani-gnaajwan oodi, aazhbikaa. Gaawii aapji go zhashki, aazhbikoon. Aazhbikoon, aazhbikaa oodi. Mii oodi ge nii bshigendmaanh nihii paa-hike-wiyaanh. Nbabaa-hike-oo. Backpack nbiitooshkaan. Nbiish nbabaamwidoon. Nbabaa-hike-oo. Aapji go nbishigendaan. Miinwaa maanpii ge, gaawii maanpii mzinbiigaadesnoo, aapji go gaachin, zhinda zaaghigaans teg nihii N'Swakamok. Nihii, Ramsey Lake zhinkaade. Zaaghigaans N'Swakamok eteg. Bboong ko jiishaagnegaade Ramsey Lake. Jiishaagnegaade. Jiishaagnegaade. Bboong, goon kina jiishwebhigaaza. Gaawii go nihii zhi-jiishaagnegesiiwag. Truck-an dnakaaznaawaan. Truck-an dnakaaznaawaan, gaawii go maanda zhichgesiiwag. Nihii, waa-nji-zhooshkwaadeng zhitoonaawaa, Science North nji-maajtaa, piinish megwaaj ngodbabaan shi aapta, megwaaj ngodbabaan shi aapta. Aapta ngodbabaan maage ngodbabaan shi aapta megwaaj. Miikaans zhitoonaawaa nihii Ramsey Lake bboong. Mii dash zhooshkwaadeng. Mii ko ebshigendmaanh ge nii bboong nankiiyaanh, Ramsey Lake zhooshkwaadeng. Nongo, nshwaaching nongo gii-bboong ngii-de-paa-zhooshkwaade Ramsey Lake. Nshwaaching. Aapji nbishigendaan paa-zhooshkwaadeyaanh Ramsey Lake. Miinwaa maanda gnaa, gdaa-exercise-oo kidwag pane. Gdaa-exercise-oo kidwag. Gaawii go eta pane gdaa-nmadbisii. Gaawii go eta pane computer-ing maanda gdaa-zhi-naabsii kidwag. Gdaa-exercise-oo. Exercise bike dash ngii-yaawaaba. Exercise bike ngii-giishpinanaaba. Gye-sh go naangodnong giishpin shkitooyaanh wii-bzigwiiyaanh gchi-kizheb, giishpin shkitooyaanh 7 o'clock wii-bzigwiiyaanh, 7-dbagneg, maage 7-dbagneg shi aapta. Gye go naangodnong ndoo-biimskowebshkige ndoo-exercise bike-ong. Ndoo-biimskowebshkige. Mii iw. Ndeh wii-nishing, ndeh wii-mnobideg, wii-mno-maadziyaanh nihii. Nihii, gdaa-naabim maanda lexicon, giishpin wii-ke-naanaagdawendmeg. Ndawaabndamok gegoo zhiwe wii-dbaadameg gegiinwaa ebshigendmeg nankiiyeg. Oo nihii ge go, oo, niimyaanh ge go ndoo-bshigendaan. Niimyaanh ge go ndoo-bshigendaan. Ge go ndoo-bshigendaan niimyaanh. Nihii-sh go naa niimhiding, ge wii go mnj go pii. Niimhiding ndoo-bshigendaan. Hoedown teg maage fall fair dance teg. Giinwaa dash, lexicon-ing naabig giishpin gegoo mkameg gegiinwaa ebshigendmeg wii-nankiiyeg ko. Oo nihii ge ndoo-bshigendaan, gindaasyaanh ge ndoo-bshigendaan. Aapji ndoo-bshigendaan gindaasyaanh jibwaa-nbaayaanh ko. Jibwaa-nbaayaanh ko. Ngoji 11 nsa-dbagneg naakshig. 11 nsa-dbagneg naakshig, jibwaa-nbaayaanh, aabdeg ko bangii nda-ke-gindaas. Aapji ndoo-bshigendaan ge gindaasyaanh. Miinwaa ko jibwaa-nbaayaanh crossword puzzle ge aapji ndoo-bshigendaan zhitooyaanh. Crossword puzzle. Nda-ke-zhitoon bangii crossword puzzle jibwaa-nbaayaanh. Mii dash shkwaa-gindaasyaanh bangii, crossword puzzle bangii shkwaa-zhihag, mii sa aatebijgeyaanh. Mii dash nbaayaanh. Mii ge nii ezhi-mnoyaayaanh, zhi-relax-wiyaanh. Giinwaa dash. Giinwaa dash, gegiinwaa ndawaabndamok gegoo wii-dbaajmayeg, bshigendmeg nankiiyeg gegiinwaa. Wegdagwendig go, giishpin jiibaakweyeg.